Ebi betute oget no rabbechinaot, Kaf Televizhine kochoche saate hanena onicha giddeton hanena ona tokki ciroch baddat shunago geddemo. Marshit sheftanen ona tokkit nobot. Mikire keto 2nne gude 11nne nati 31nne kote injon geddetem. Mikire keto bi injona beshet 6 agene naoch gawatet shune reporton qoppetem. Hanon qannayti Tsiyon Taddelnem. Eb injona barbare awde ajendenao tommoch mikire kechi inde ya ane nunino dono Atnafu Walde Tsaadiqna giddetem. Inde gabo hubbe macce karon ishot ummiti macce digenon hallona demokrasiyawe shafron gamichona macce qocotuniye bi shaddemoch daq daqona beti mikire ketinao ebi geto no yedech bet shirte xugge mikire ketinao betete. No shuno illa no nabat damba beti kateme qeje mikire keto nabat we kateme mikire keto nabat tochimo tonone, ikkoto ne beto desh macho bet inde mikire keto desh betone, deloch wotta hini sherona bi chichet gidona betone, illa shuno kija qoppemona desh macheraqoch beti xugge mikire ketinao gawochi kuppe shuraron bono gadi gata qallame gejer tonoto neba no omiye qaton. Ikkota atachoch no mabet salliqu we shuno gaminni be hamme getanane illa sherona ko jebito. Ebich no mikire keto bich indi bi shune beto betana. Xugge mikire keto wotta desh maqawana bet irtenaon kamona bishona. Damba kateme mikire keto na biche minaon bareyona. Kote ane injo gaddona agan agan oche labon shero daqi beto bono gaddi beto. Emaroche mada gedet shunenaone bicho choteti xugge mikire ketona yeshe bet moynao mai sheqona bono giddemi qodoch. Eboshiyo tociyechinaochi 6 agene gawate riporto, nexe komite riporto, ebienu Bongi kateme bat daqe nalle kechi gawatona, cirocha Bongi kateme daqe dicon beqmona, qannit sanede tommoch ihatiyo gito tunone inde ya ane nunino biritom. Hini guttuma 6 agene gawate riporto no giddimona, ikkike ugge mikire ke towotta bi echitoche dagallit shuno bi shuno to tunechana. Halla barbare irtona uggo omiyena bocha gata, happiyona aawo mucete getona, ela enjo gedane uggena ubeto mono bi bekki beto tuneti qodoch. Mayo bich kuppiye qoito iche monin shalligone bemo. Laroye besh tamemona 2016 mare nati 6 agene Bongi kateme mikire kechi inje gawaton no jinnemona kote injo, yamo guttone, ebino gutto tocheto none, gutto geto lanachi no gada beton shahone. Shatta kanterio shirtone, yamo auddo gedite. Kai kelle yamo shirtone, ebaro lanu wonde takete tocha. Kore keto we inje shilo omiyena bona happiyona. Kore keto we shille mochona oger keto mochi ba ani na ini bonisho cinni moch no shunona yeshe hini no katemon gamichoch agata gibet gamini shuraro bete aro, arona yeshetona bono shit. Ebi af bono gache bet shilo happa wo fashoch ichetone getone. Ella regu bota machoni bariyona bati shille shunochi bono bemina bona. Injo gedanenaone and katine gorone batin no kote injo gibede goroche ikke injo bono gedito. Yirgalem gidi we yigito yano beto shirtone, bicho sha kemo gedite, achek shoche bi beto gedami shirtone, yamo ikko gedi ara shirtote ko shirtek shoche bi beto ebio. Amone irto imon mai oget no mikire kechina enao qoito imimona illa inich gawatech kuto bete. Yabechinaoche ebi xuggenaon daggi beti yabecho bete, beti irton arellocho oget, ebare xugge ya ane nonenaona ejechinao hich beti qodoch. Illa wochi wochi qoite imo dami gishecho beddi mote shuno shune debi shunon qoppi wani gawo wochi wochi shuno alle da wochi qoite imo ga da no bitunoni la digeno awi he mone. 2016 mare nato documentation shuno no. Ubbi ona ittok shoch beti reporto bekkimo mon cheno na gawateto bitunoni bi bekki beto no kore ketona nexe komite gawato no. No jinnemona lanoch beti kona shurara acheno na no tocheto ne bi bekki beto. 6 agene gawate reporton giddeto kateme hille kantibeno dono Siyum Walde Mikael nane. Ebio ube dechon ubbe oshenaona nechona gawatechon shuraro gibe yagete. Ebich ebiche tena 2016 mare nati yeche 6 agene yame gawate gawato. Hini de sheqona giddeto tunamona. Ogat mikire gachinao imo. Eb gawato sheqona ille waire, qame qoito bono me moch echabe qannit gawate reporto shemmona ta giddeemmoch daaggoocho. Qeejjechinoona giddet shuune gawaatena'o aafichoona goomimmona gaawe daqqooch bi beemono qeejjechino giddit riippoorto immallete. Andiro goberetin daqqe A-hi, daqqe B-hina daqqe C-hi giire qoccechino yamo 292 tunemmona gawaato 304 tune, 104 kisho gawaatete. And beddaha shuuraare toommooch beeti ubbe giire qoccechinooch ihon daqqo A-hina 386, daqqo B-hina 192na daqqo C-hina 2494, kicoona 3072 kociyo hakkeete. Kice ubbe gabiye yamo 140,790,036 biro, gawaato 106 miliyoona 540 biraa 666 tunemmona ebiyo 50.45 kisho tune. Gabiye gawaato beshet natooch shaahe goore gabiyoona goomimmona 25,408,943 biraa 50 fanan weyna 30 kishoon beshet natoochena agurchona besho bekke. Kicoona dicciti kote gabiyo 113,140,096 biro yamoona tunemmona 101,976,989 gawaateto tunemmona yamoona goomimmona 90.13 persento goommite. Ebi riippoorte toommoocho inje nayina'o echoona qoyito tiijja wocho icheta toocoocho shakkeete. Nayina'ochi ceene qaaroona kaachete. Qaaba bigme Itophiye maccena'ochi woraafe faaynaansoona ikonomi umiye beero be shuunechina'och beshet gutte qemina'och immiibe be yaget iiqqe umiye harichoon toocitam. Ebi xooboon qoodetina'o ichet harichooche gaacim qihon boono danoon gettetete. Haanoon qannayito Salamoon Tasammanem. Gutte qemina'och ichebe yagiti haricho indittinoona gaannoon halle gommina'ona bekkebeet kirikkiichena'o biichemmi shuune kaattena'o immoona gaachech kupphe taate shuunechon halloch giibeet qiicetoommooch taate shuunechina'och heeno immone. Ebino barbare shimbena'o toommooch gabini gooron daamoona haricho ichete. Ebi xooboocha wodde shalligena'o tiitina'o tunemmona harichoon daammitina'o boono immit qoyitoona gabini qihon danetone iteete. Yiiche kotti ihan beddaha iche beeti harichiyo gaawe harichiyone. Amooche geti gaata hin harichiyo taate shuuno ikketto tuniyaanooch no qelle shuunoono shuunebono no geti gaata gaacimme harichiyone iche beeto. Yiich no ciinnemmona gaannooch shago aabichi bi hakke beeto gaa, gaanno shakkii beeti gommina'o ameena'one, nooch beet gaannena'o halla am shereena'one, ebu halla nooch beet gaannena'on ariihoone ariyaachone, ariihoone ariyaachone immo ikke mooyone. Illa ebiche no tiyemmona wotta gettemmoommon taatecho taatooch ketto tuniyaanoon no qellooch no qellichona beemooch takishooch amoone beeto, taabbe gaanno amoone, aabche gaanno hakko hallo hakkiyote immi doyoone yiich no daammeto. Hana wotta no ciinnemmona taate shuunecho waane quyebeet mooyino ameena'one, taate shuunecho geto ama getone, gaacoon maccooch shakkeyooch qaaweem taate shuunecho amoon bi shaaho qaawimmo, hiniyo aaf no shuunaa beeti doyoommoniyan no shuuneemmo, wotta ha'naat no shaggeti gooro wonneechoye amoone bi barii beeto, ebi tunati qoolooch macco gaaco biraneemmooch qamine gooroona kette gommona gaacoon aabiche biraneemmo immon doyiton ebiche no tiyemmona wotta kottitoommon maccoon gaac maccoon maccoocho gaaco imiye no aabichi gaachemmo gaata bekki besi harichiyone getone. Wonna no shuunaa beeto geeche shuunon wodde gooro dammaani, wodde gooro dammaani, gooron gijjon giidon tatona ciinnim motonone yiibbeeto. And wotta no shagget goorooch macco qaawii beeti gaacena'o yiichicho motonone, macco afaafinechone, gaacon kaasere afaafinona daamiye bi shuunooch hammemmi maccone qaawii beeto ebich. Emi yiichon utleba naachishina'on yeshiye aabichin hodi'emmo gaa aabichin otachi'emmo gaata gommo bekkii beet harichon no daammabeeto getone. Harichoono koteto yiichiye hanaach guttinne decooch geetonone. Yiich gaanne toommooch, gaannoon aabichi dano hakkehe immi shimbe toommooch gabini haricho daammetonone. Qanniti sanado gaanno geto ama getone, gaanno aabicha danehe, gaannoon aabichi gaachoona wotta koonjo dano hakkihe immooch gabini gooro ima areetoommooch haricho daammeton. Ichet haricheetoommoocho echoona wocho giite getone. Illa ebichena donetoommone ikke showo bare ageete showena'on tookki Itophiyooch bi hakkemmo waayo bi hakkemmo qaawimmi gaanno biich beemmona tunemono yiich ihaatitone getone. Ebino ebiye aaf beeti iriteena'on giritinooche beshe beet tegdaroteena'on beshe gaannooch shaggiteena'on gaannon kicho hakkiti showeena'oche tamokkuro daamoona gabine haricho daamotone getone. Ebichono Chaynon ciinniton Chayne ara ixiyo shichooch shattimmi ooge giritoommoch shaaceetoommoch beete showe bi tunon arooche tiimoona kuphee shuune shuunoona 2021 faranje haddoona 513 triliyoone kicce showe daqqe gaannon bi kicoon tiijjoona no and no beeti iritoon iritooche keyoona waamooch ebi shagon hakko motone hakko no hakke motone no ebina tiijjooch hakkitone getone. Ebina yeshetito amoone? Nooch beet gaanno amoone? Showchom Tophiye biich ame gaanno beete? Woraafe daqqoono no woraafooch andire woraafoone ame gaanno beete immono ciinnetone getone. Ebina maadeno beete, aaco beete, gaawe ayyere henno beete, shuuno hakkimme ashi gaanno beete, ebin aabichi gaachoona gaannoone hallo hakkemmo hakkemmi kaattoocho ebomon gamnoona no ihaatete gommo beetone getone. Ebich icheti harichoon tiimo tuniyoona waamooch boono shuunon kuphi shuunooch boono qannoon qoyito immitina'o gettiteete. And ittesh beqqi beetomon gaawuchaane no dabba beeto, and maace wottesh beqqito gaawuchaan qelli qelloon ikkikke mooyina'on dhiishocha'a gaawuchaane no dabba beeto iba ma getone. Hinich and gaawuchaane no dabbit mooyina'on desh no beerooch no wottemmona aabichiye showe neechi hone showe neechiyo no qayi gaata ikki yeero eche mooto noone. Amoocha geti gaata maccoona'o echemmone macco emmi mooyina'on bari bare naboona arii beetone getone. Ariyo okke tuniya noone biich wuurone ta waata ta toona ta immo qayi gaata amoocha emmi mooyon tiijjemmone getone. Ebich ta gaawuchi hiniche dabbo qaawihe dabbaane ta beeto tamemmona wotta ebiche tiimo tuniye tadamme harichiyon tiimo tuniye gaawuchi gaacomme motane getone bi qannite. Illa ebiche tiimoona amoone tawaane qaawemmo immon ciinnemmo no beeti gaannon gaawe ariyoone ikkinno aritonoone ebin qoppoona gaacho gooroon gaawuchi gaacho ebina no beeti daqqi daqqoona no shuune gaata ebi gaannon hallo hakkemmone immi shalligoon temman. Woraafe faynaansoona ikkonoomi uumiye beere hille wullenoona taate faynaanse shuune kuchi wulleno doono Mellese Uri bo qoodoona icheti haricho qoppechina'och gaaccimmone itone. Ciirocha boobeshiti wochoona hin harichoye gub qoppechino aane woddo quye beeto tunoon gettitone. Magge goye showe kaartoon qannayoona gochi qeechina'ochi gaachi tunon xiishooch shuune beeto tunon Qaaba Abi Gibe Tophiye maccina'ochi woraafe taatittine goye beero arichitam. Woraafe taate daniye mooshe beere he'ochi danet qihoon Habtaamu Woldesillaase giddeemmone. Qaabi shoodde shiishe yeshe maccina'ochi woraafo koceeti qihooni Qaabi Abi Gibe Tophiye maccina'ochi woraafe goye beero shaddibi gaacho hakkeemmoch woraafe goye beero woraafe goye gattoona wullittino icheti shuune qoppechina'o iiqqoon guphiye arichiye uumiyo Terci katamoocha iche beeto tunemmona hin arichiyo gochi qeechina'o boonochi beeti goye showon taate kaattoona gaachoona boono daachooni daneemmochi gaaccimmone getteete. Woraafe daqqoona dane beeti magge showeena'o hirooche kotti showe doonjittine komadoon imoona showe doona'o tachone immi shalligoon yeshoona boono uumimo cakki immi shuuneena'o shuunebe yago malleteete. Woraafe goye hille beere wullenoona halle gaannoona showe qeejje gatte wulleno doono Wubishet Zennebe bo qoodoona and bedaha beeti xiishoona yiitine humoye dambe goye budina'o tacheta magge showe qiho kobereto tunoon malletoona ebiye aafi qaabi shoodde shiishe woraafe imaadooche showe doonjittine komadoon kaartoona shaddooch shalliga qanniti haricho tunoono gettitone. Woraafooche icheti dubbiyeena'och geemmi showe tacho kaarte shuunoona kachiyoona ebomono showe doonjittine xiishe komado gochi qeechooch imoona isheti kaattoona doonjittine bekkiye gabaate kuuraaro wodech kutina'och gaache gedo qaawommo tunooni qiho noon danito qaabi reediyoona televizhiine kocoocheniye. Tophiye maacheena'ochi biheraawe guuphe harichiyech Firew Hayle Gabriel biheraawe guuphoona barbarete. Tophiye 20 natoye dech maacheena'ochi guuphe harichiyechino tune 2013 maare natooba ukkeret harichiyechino awudde nati bo yagoona faranjeena'ochi 2022na 2024 agete xoofe bariyoona ciirooch beddaha shakkiyon hakkitone. Daakkoona 2022 Yugaandooch giit Seekaafe 20 natoye dechi xoofe Tophiyon beshiyemmo tunitone. 20 natoye dech guuphoye baroodi 2014oche kotti maacheena'ochi biheraawe guupho Luusi harichechino tune gaaccibe yagitino tunemmona. Ebi bo yagoona Seekaafe maacheena'ochi xoofoona keejjine daqqon toociyemmo tunitone. Harichechino Firew bo yagoona immit gaacooch gallete Tophiye baate kuwaase federeeshino bo hammitoocha ubba kaamemmoch gallaame qaaton gidditam. Oogi shambato ba toocon danemmi 34nne Afrike xoofona shampiyoono tunem guupho 7 miiliyoon doolaro danemmone. Wojjo Senegaale keejje natoye aaf xoofo bi tijjiyooba bi danetoye 100che 40 kisho beshitone getteete. Hano Alayinichone, Antene Fiqaadna giddeemmone. Worganikimi hinnoon bekkeetoommoch beetona kokkebena'on qoyan gooroch deenona andire beellena'on yeshona dabbit 34nne Afrike xoofe kaayo decna'oye gubb toocoon danemmona. Abina Nayjeeriya, Debub Afriken kaayon iibiyaabeet Kot Divar, Dimokiraatik Kongona danem qachi tooci kaayo gammoona qoyeemmo tune. 60,000 ciinnechina'on yechim Alasan Utar Stadiyem Oogi shambate tooci kaayon deenoch qannite. 24 biheraawi guuphina'oche awuddo baach echet Tophiyo. Worganikimi Tophiyon gedoye beshe'i Kamerun qannayit 33nne Afrike xoofe kaayoye beshit wojjo yechi bi womo getteete. Eboommono 34nne Afrike xoofe shampiyoono tunemmo 7 miliyone dolaro, Kamerun qannayit 2021 Afrike xoofe shampiyoono tunet Senegal 5 miliyone dolaro bi dano shallige. Daakkona tooce kaayoch shagaanena'o 4 miliyone dolar, qach toocon beshiyaanena'o wotta 2.2 miliyone dolar, heece toocon bacceetina'o 1.3 miliyone dolar, duppi beshoona kechitina'o 800,000 dolar, boono kotooche keejjinne daqqon yeshona duppi beshon bacceyaanena'o Gaanana Zaambiyan 700,000 dolaro tunemmo, boono kotooche awuddinno tune toocitina'o 500,000 dolaro danemmina'o tuneheete. Hamas andire koye neeche mashamoch gallame wochon immite getona Kwataare gujje ministereno Sheekh Mohammed Abdurrahman Altaan biritone. Hano Alayinichone, Sheqqon Tammen Bayyen giddeemmone. Gujje ministereno Doohana Ameerike maachi ministereno Antooni Bilinkenna tokki'i haanikkechina'och bo immit biriyona Filisxeeme guupho koye neeche mashaame wochoni bi imoniye bo birito. Israa'eelena Hamaase noni geenittinona ikke shabaattoch beddaha yagimmi koyo neexemmoch tunit Kwataari Hamaase shiichona tun beddiye getona bi kotiti mooshena'on biriyaanene. Tunebaani ebi guupho goore wotti koye neecho baachi toniyaan beeta ciiroch beddaha bi neexemmoch bi niyo tunoona Israa'eeliyo ashitoommoch bi shakkiya beet miixoon bi neechemmoch arichiite. Kwaataare gujje ministeereno Sheek Mohammed bin Abdulrahimaan Altaani bo biriyochena ebi giddeti andire koyoon neeche mashaametoommoch Hamaasi tunet qoyiteena'ona maace biich qayo beete bo geton Euro News gettee beet koco haanikkite. Gibxe, Kwaataarna Sa'udi Arabiyoch bo gedditi showe qayoon toocci Israa'eelech giiti Ameerike maachi ministeereno Antooni Bilinkeni Hamaase shiichi itun beddiye getona bi tijjiti mooshena'on Israa'eele giddechila'och bo giddiyeemmo tunoon gettitone. Hamaaso Filisxeeme Maandeelli getona kongi beeti Maarwaan Baargutinin daakka hume kexoocha deemmi Israa'eele cuwe kexoochi beetina'o gawukkeemmoch ebiyaaf beechoo shalligehe. Kaan Yuunisina Filisxeemena'o hammi'i kasheti Raafa beshexaa'och miixoon kuphiya shakkiyoch geti Israa'eele ebi Hamaasena giddeti shiichi itun beddiye getteeti mashaamon dukkeemmine geta quyyaache. Ebi biich beeta gubbi qach kechiti qiheeno mallete beto wotta Israa'eele ta koyoon neechaache itane immo tunete. Filisxeeme iiwe ministeere qiho bekki beetoomon 124 qemon yechiti Israa'eelena Filisxeeme koyoona ebiich beddaha aalleti ashi kasho 27,585ch beddite. Yemen showe Huti getteet eddecho Qey Bahirocha gutti Ameerike markabena'otoommoch hayboon bi shakkiyo getteete. Haano TRT Worldichone, Saamu'eel Qoccitna giddeemmone. Israa'eele Gaazina bi geddaabeet koyo 124 qemina'on haddito tunemmona andi beddaha 27,585 Filisxeeme showaashena'och kasho beshete, 66,978na'otoommocho haybo shago bireete. Israa'eele gujje ministeereno Benjaamin Netanyahi ebi koyo neexiyaachemmo tunoon gettitone. Ebi Huti getteet eddecho deejjit misaa'eelona gutte giixe merkebena'otoommoch miixo shaggito tunemmona ikke merkebetoommoch kette haybo shagon Ameerike wottaadderena'o arichiiteete. Iraanina degon dane beeti Huti eddechina'o shirte tsere merkebe misaa'eelena'on qaabi Qey Baahiro waan tokkosoon Ameerike daggiye komaando bi kichit biriyoona arichiite. Keejje misaa'eelena'o hayboon boono shakkito Giriike MV Star Naysa getteet merkebetoommoch tunemmona keemina'o wotta Ameerike MV Morning Tide getteet merkebetoommochiye getona TRT World getteet haane xuphocheno danet qiho malletehe. Oogetina'ona shuchchatno dabbachna'o, tana chichi echano giddet saat heena haaneena'o dabbi bet shagitina'on shaahiyete. Haaneena'on yaabona ciiroch beddaa etshnago geddeto. Tamarshit seeftan echano qannone agoch geddemmoch oogetina taallone, digge goorot nabam.